Arnat ulluat marsip arfineq-pingajuani pisarnertut Taseralimmi malunnartinneqarpoq Arnatuk Komiti aaqqissuisoralugu. Aallakaatitami matumani takusinnaallugillu tusarnaarsinnaavatit siullermik Arnatuk 2020-tut toqqarneqartut saqqummiunneqarnerat, tamatumalu kingorna oqallinnissamut saqqummiisitsineq. Aallarniutigissavarput Arnatuk 2020. Innersuussisorpassuupput ukioq manna Arnatummut, taanna aamma nuannaarutigivarput. Taamaattumillu aamma komitiimi aalajangernikuuvugut arnatsialassuit marluk ukioq manna Arnatummut toqqarniarlutigit. Ukioq manna sammisaqarput immikkut kissaatitit ilinniipput, taannalu aallaavigalugu toqqaasimalluta. Siulleq toqqagarput marlunnik imminut attuumassuteqanngitsunik innersuunneqarsimavoq, imatullu oqaasertaqarluni: Arnaq pineqartoq nuannaartorisaqaara soqutigisaminik aallutaqartuunera, nakkaannanngisaannartuuneralu. Ukiorpassuarni timersuummik suliffimmi saniatigut aallussinermigut meerarpassuarnut maligassiuisuuvoq, arnaavoq illarumatooq, qungiunnerata takutittuartarpaa qanoq saamasuutiginini. Meerannguullunili anaanaarunnikuusimavoq, taamaattorli nukissaqarsimassusiata takutippaa allaat suliffimmini inuusukkaluaqaluni qaffasissumik inissisimalersimalluni. Qitornaqarpoq asangaakkaminik, perorsaasuuvoq suliarpassuarmi saniatigut ajunngitsussarlu anguniarlugu iliuuseqartuartuulluni. Tupigisaqaara inuiaqatigiinni takoqqusaartuunngikkaluarluni inooqataanerata takutippaa sullitaminuinnaanngitsoq aammali timersornerinnarmiuinnanngitsoq, taama inuusutsigaluni maligassiuinermigut inuiaqatigiinnut sunniuteqarluarnera. Allap innersuussinermini aamma aajukua tunngavilersuutai. Arnaq piumassuseqartoq nukissaqarluartorlu inuusuttoqatiminut maligassiuisuuvoq, akisussaaffimmik angeqisumik tigumminnittuuvoq. Sorpassuarnillu soqutigisaqarnermigut timikkut qamuunalu nukittoqaluni. Inuit taannatut ittut pingaarpoq nersorniartarnissaat, inuimmi taannatut suliumatussuseq tusarunikku aamma kajumilersinnaammata. Inuk inussiarnersuuvoq, qiimasoq nuannaartoq illarumatoorlu. Pingaartitaraa akisussaaffimmik tigumminnilluarneq, aammalu inuk imminut pilersornissaa. Kiisalu isumalluuteqarani imminut iloqqisimaartissinnaaneq utaqqiinnarani iliuuseqarfigisarlugit. Taamaattumik takisoorsuarmik oqaluttuarinngikkaluarlugu maligassiuilluartuunera sutigut tamatigut siunnersuutigaara. Taannaammat imminut nittarsaattuunngikkaluaqaluni Sisimiut illoqarfiani ingerlatsilluaqataasoq ineriartortitseqataasorlu sutigut tamatigut. Innersuunneqartoq tassaavoq toqqarneqartorlu Arnannguaq Lyberth. Arnatummut akissarsiat suliffeqarfinninngaanniit pissarsiarinikuuagut Naasut, naasunik tunisipput, Anuniminngaanniit korinnappoq, aamma Great Greenlandiminngaanniit pilluni, taavalu aamma kukileritinnissamut tunissuteqartoqarluni, aammalu masaasiartinnissamut tunissuteqartoqarluni. Tiittu, Great Greenlandimiillu taaskat. Inuittuninngaanniit. Arnannguaq, pilluarit. Pilluakkutsaaq. Taava Arnatuttut toqqakkatta aappaannut saassuugut. Pineqartoq Sisimiuni inunngorpoq. Meeqqat atuarfianni atuartunngorami angajoqqaaminik nalunaaquttami itersaammik tunisippoq. Ullaakkut nammineq makittarnissaminut ilinniutissaminik. Taannalu ilinniutigilluarlugu ullaakkut piffissaqarluarluni makinnissaminut ataqqinnittuuvoq, inortuinngisaannarluni napparsimajuitsuulluni taamatut innersuussisup ilisaritippaa. Nukkanilu aamma ullaakkut makinnissaanut ilinniartippaa namminermi suli piffissamik ataqqinnittooqqullugu. Pineqartoq ilungersornikuusimavoq meerartaarusullutik, taamaattumillu aamma meerannguamik ernertaarsimallutik, aamma Eliasi kukkulaarpunga. Pineqartoq ueqarpoq, aammalu uia piffissap ingerlanerani nappaammik qaqutigoortumik eqqorneqarpoq, innarluuteqalissutigisaminik. Uimi timini tamakkiisumik atorsinnaajunnaarmagu tapersersortuarpaa, sunut tamanut salliullugu ikiortuarlugu. Pineqartoq piffissap ingerlanerani aamma nappaassuarmik kræftimik eqqorneqarpoq. Maannalu suliaritereerluni peqqissisutut taaneqarluni. Suliaritereernerma kingorna ullualuit qaangiummata makitalerpoq. Sunalu tamaat namminersuutigerusullugu, pisariaqavitsillugu aatsaat ikioqqusarluni. Peqqissartut illuaniittariaqarsimavoq qaammaterpaalussuit. Ilaqutariillu tamanna piffissaq atorsimavaat tapersersoqatigiillutik. Ukioq manna januaarimi Sisimiunut angerlarpoq. Namminerlu piumassutsiminnik nalinginnaasumik sulileqqilluni. Naak piffissap ilaa Nuummut nakorsartikkiartortaraluarluni pisinnaatilluni suliartortuarpoq. Ukioq manna arnatummut innersuussisua taamatut allaaserinnippoq, taamaattumillu aamma ilalerlugu oqaatigisinnaavarput. Arnatuk 2020 aappaa tassaavoq Inga Olsen. Arnatunngortut aappaata pinnattaarivaat Pisiffimmut gavekortit 2000 kroner. Kortunga. Aammalu Paarnaminngaanniit koorinnalluni. Immaqa ajornanngippat, arnatuk marluutillu uani assilitilaarunik. Ila. Nuannissagaluarpoq. Ja. En, to, tre. Hurra! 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 Skål, nungunnagu. Tassa taamaalilluta arnatuk 2020 marluk piukkunnarluinnartut taamatut nersorniarlugit pivugut. Innersuussinikut amerlangaarmata eqqartuinitsinni kingumut qiviarpugut oqarlutalu Arnatuk ataasiinnaajuaannarnersoq, kisianni paasivarput ukiup ilaanni aamma pingasut toqqarneqartarsimasut, taamaattumillu aamma anillariarfissaqalerluta arnarpassuimmi piukkunnartut innersuunneqarput. Innersuunneqartoq tassaavoq toqqarneqartorlu Arnannguaq Lyberth. Arnannguaq Lyberth aamma Inga Olsen Arnatuk 2020-tut toqqarneqarsimanertik siumoortumik ilisimareersimanagu tamarmik oqarput. Kammalaatiga innersuunneqarsimasutut eqqaaneqarami taanna pillugu maangaaraluarpunga. Immaqa salloqittalaarsimagaatsi. Aap, salloqittarsimagaminga. Naluillugu naluara. Pasitsanngivippunga, oqarfigineqaannarpunga, anaanaga innersuunneqartoq. Taamaammallu maanngarlunga. Toqqaanermili oqaaserineqartut saqqummiunneqarneranni aatsaat pasitsakkiartulersimapput toqqarneqalerlutik. Pasitsakkiartorpunga taakkartorneqartut assigiinngitsut, tassami imminut ilisariartulerpunga taakkartuisoqarnera. Ilisarilluarsinnaavakka assigiinngitsut timersornerup iluani, suliffiup iluani. Aappaa tassaavoq Inga Olsen. Oqaaseqartut ingerlanerani ilisariartuaalerpakka taavalu tassa pasitsappunga tassani. Arnannguup anaanani aananilu maanna peerutereersut eqqaamalluarsimallugit oqarpoq. Ullaarli assut eqqarsaatigisorujussuuakka anaanaga aanagalu, anaanaga ila kisimiittuunikuugami meeqqat sisamanik, tassa nukittunera takunikuuara ingammik massakkut meeraq ataaseq kisermaannerminngaanniit anaanaga sisamat kisermaannikuullugit. Aqqutiginikuusaa ilinniutigingaatsiartarpakka, ulluinnarni aamma atortorujussuusarpakka tassa qanorluunniit aqqusaagaqaraluaraanni inuuneq ingerlaqqittussaasoq. Imminut aporfilersornaveersaarnissaq taanna aporfiillu qaangerneqarsinnaajuaannartut. Ullumikkut kinaassusinni taakkua inissiinikorujussuugami anaanaga aanagalu. Arnannguaq Brugsenimi pisortatut ullumikkut sulivoq. Arnatummullu toqqarneqarneranut ullumikkut atorfeqarnera aamma isiginiarneqarsimavoq. Inuusuttuaraallungali tassa aallartinnikuuvunga, ilinniarneralu naammassigakku ingerlaannaq ineriartorneq aallartinnikuulluni suliffeqarfiup iluani. Ulluinnarni soorunalimi aamma aporfippassuaqartarpugut kisianni uniinnarsinnaaneq ajorpugut aqqutissarsiortuaannarpugut nutaamik. Taanna uannut isumaqartorujussuuvoq ullumikkut atorfik tigummiara. Inka Olsenip oqaaseqarfigineqarnerani nappaassuarmit kræftimit eqqugaasimanera tamatumalu kingunerani imaannaanngitsumik aqqusaagaqarsimanera oqaatigineqarput. Inkalu oqarpoq aqqusaakkani imaannaanngissimaqisut. Oqarfigineqarnikuugama, talera pigiinnassagukku taava tassa toqusariaqassasunga. Taavalu annassaguma taava tassa talera peertariaqartoq. Taakkua akueriniarnerit soorunami pikkunarnikooqaat. Aallaqqaammut apeqqusernikooqaara assut, sooq uanga taamatut aqqusaagaqassanersunga. Taavalu taamatut pisupereernerata kingorna, inuunerup isumaa. Taavalu imminut naleqartinneq. Inuuninni taava ilinniartariaqarpara. Kinaassusera allanngortinngikkaluarlugu qanoq imminut akuerinissamut taanna aqqutissaq oqallisigissallugu aamma pingaaruteqarpoq. Arnannguup Inkallu Arnatuk 2020-mut toqqarneqarnertik ilimaginngilluinnarsimagaluarlugu nuannaarutigaat. Soorunami immaqa qiimmassaatigivat? Tassa soorunalimi kisianni taanna angunianngikkaluarpara. Tassa ilimaginngikkaluarpara soorunami taamatut pineqarnissara kisianni tuppallernaqaaq. Taavalu suli akuersiniarnissamut aamma taakkua aqqutip ingerlaneranut aamma nukittorsaatissatut isigaara. Arnatuk 2020-nngortunik marlunnik toqqaasoqareermat oqallinneq pivoq qulequtaralugu kissaatitit ilinniipput. Ukioq manna taanna sammisarisarput kissaatitit ilinniipput, maannakkut taanna aallaavigalugu sammisaqartussaavugut. Taamaattumillu saqqummiisussarput piareersaqqullaassuarput, tassa Juaannannguaq Jensen saqqummiumanikuuvoq. Oqallinnissatsinnut tulluartillugu aammalu kissaatigut suugaluartulluunniit nammineq akisussaaffigigut aamma qulequtaritillugu soorlu aamma taamatut toqqaanitsinni toqqammavilersuisugut. Juaannannguaq piareersimavit? Yes. Tikilluaqquniarsiuk Juaannannguaq Jensen. Arnat tamassi pilluaritsi ullumi ullorsiornitsinni. Tassa aperineqarama saqqummerusunnersunga assorujussuaq isumassaaleqisimavunga, qulequtarineqartoq aallaavigalugu imaqarnermik taavalu uannut tunngalluinnartumik saqqummiisussaassagama. Allallugu aallartikkaluarpara millioneriarlunga kisianni unitsittarlugu aammalu tunngavik suna aallaavigissanerlugu eqqarsaatigisorujussuusimavara. Kisianni pingaarnertut uannut aallaavigalugu saqqummiussissaanga qanoq akisussaaffimmik tigusisinnaaneq arnatut aammalu inuttut alloriarfigisimanerlugu. Nammineerlunga uanga atuakkanik atuartorujussuuvunga aammalu inuttut ineriartornissara akisussaaffigalugu nammineq qangali ilisimaarilersimavara. Kisiannili atuakkat ilaasa atuarneranni paasisara uannut naleqqulluinnartoq pissarsiarisimavara. Taannalu ilissinnut ullumikkut angukkusullugu. Atuartitsisuugama ilinniartitsisuullunga taamaammat tiimerpassuit uani oqalussinnaagaluarpunga, 10 minutsit missaat atortussagakku naalisaaniarumaarpunga. Pissangasorujussuuvoq, nalinginnaasumik pissanganeruvoq. Tassa una atuagaq qallunaatuua atuarnikuuara imaluunniit tusarnaarnikuuara, tassa inuunera imminut aaqqissuuttoq. Tassanngaanniit taanna aallaavigalugu massakkut saqqummiussissuunga, kalaallisuunngortinneqarnikuuvoq. Taannalu aamma suliffeqarfitsinnut tuniniagaarput ingerlarsortorujussuullunilu. Taassuma aallaavigivaa peqqissooreersugut, tarnikkut, anersaakkut, qanorluunniit atugaqaraluarutta, qanorluunniit aamma aqqusaagaqarsimagaluarutta. Nammineerlunga uanga aamma imminut suliariniartuaannarsimavunga ukiorpassuit, suliassatut aamma imminut isigiuarsimavunga. Kisiannili uuma takutippaa suliassaanngitsugut imminullu suliarisariaqanngikkipput, peqqissuseq pigereeripput. Oqarsinnaavunga taassuma paasinerani qamuuna eqqissinikuuvunga pisariaqartikkunnaarakku, imminut suliariniarsarissallugu. Taassuma oqariartuutigigamiuk eqqarsaatitsinni misigissutit pilersittarigut. Uagut eqqarsaatitsinni nammineq killilersorsinnaasugut kisimi aammalu kisi eqqarsaatitsinnik nammineq aporfilersorsinnaasugut. Soorlu uani qulequtarineqartoq, kissaatit ilinniippoq. Massakkut qulequtarineqartut aallaavigalugit aamma nunarsuaq tamakkerlugu eqqartorneqartut aammalu Kalaallit Nunaanninngaanniit kaammattuutigineqartut eqqarsaatigalugit aappalaartunik atortorpassuusussaq takusinnaavara. Aamma tamanna nuannersorujussuuvoq, kisianni pingaaruteqarpoq paasissallugu allaninngaanniit ikiorsinneqarsinnaanngilagut, kisitta uagut akisussaaffigiummivarput. Allanik akisussaaffilersuisinnaanngilagut, kikkut ikiussagaatigut, kikkullu suliaraluta aaqqissuutissagaatigut. Pilluarneq uatsinneereerpoq. Asanninneq pigereerparput, ujarsinnaanngilarput aammalu katassinnaanagu tammarsinnaanngilarput. Taamaallaat eqqarsaatitsinni assersorsinnaavarput, allaat misigisimalerluta pilluarneq uagut angusinnaanatigu, kiffaanngissuserlu angusinnaanatigu. Kisianni pigereerparput, inunnguusigereerparput, ammaatiinnagassaraarput, taamaaliguttalu allanut ujartariaarutissuarput. Aamma pingaarutilik ukiorpassuarni tusartuartagarput ilanngukkusuppara tassa, massakkuinnaqartugut. Kisianni paasinikuunngilara sivisoorujussuarmik. Ullumikkuinnaqartugut qanoq paasissagakku, atorsimasakka eqqarsaatigisarpakka, aqqusaarsimasakka eqqarsaatigisarpakka, aammalu ilaanni misigeqqittutut misigisarlugit. Aliasuutigisinnaavakka nuannaarutigisinnaallugillu. Kisianni paasisara uaniippoq, eqqarsaatinni takkukkaangata nammineq kisima massakkoqqissaaq misigininniik eqqarsaatitat qaffatsittarlugit. Qaffatsikkaangakkillu aamma paasivara nammineq aamma taakku peersinnaallugit. Suliarisariaqanngilakka, nammineq nunarsuut tigoorarpai. Piumaguma uaniitinniarsarisinnaavakka uannullu assersuisunngortillugit. Kisianni tamanna pisariaqanngilaq, iperarukkit nunarsuut tigujumaarpai. Aamma pingaaruteqarsoraara taakkua saniatigut uagut inuttut kinaassuserput, kinaassusiliussimasarput, avatangiisitsinninngaanniillu kinaassusilerneqartutut misigisimanerput, nammineq eqqarsaatitsinni pilersitaragatsigu. Tassa imaappoq, oqarsinnaavunga immaqa, uanga oqaatigisinnaagaluarpara immaqa uanga Qullissarmiuuvunga, aamma Sisimiormiuullunga. Taakkualu aallaavigalugit kinaassusera nammineq ilisaritissinnaavara oqarlunga, uanga aamma Sisimiormiuugama taamaattunga. Immaqaluunniit Qullissarmiuugama taamaattunga. Kisianni taakku eqqarsaatitsinni pilersitagut, nammineq ajunngitsuunersut, ajortuunersut, killiliisuunersulluunniit, nammineerluta aalajangersinnaavarput. Kinaassuserinngilagut, aamma Juaannannguaq taannaannaanngilaq. Uatsinniippoq qamani nammineq nassaarisinnaasarput, tammanngisaannartoq, toqquinnarnikuusarput, ammaqqeriaannaasarpullu. Arnaqaterpassuakka siunnersorusuppakka, ilissi nammineq ilorpiassinniippoq, nammineq pigereerparsi, kinaassusersi aammalu nammineerlusi eqqarsaatissinni aporfilersornisi, saattugissinni ujaqqanik ilioraanisi imaluunniit qarmarsualiasi, aamma nammineq uppiteriaannaavasi, kalunnilersimagussi nammineq kiperiaannaavarsi, allanik isumaginissaqanngilaq. Avatitsinniittut ikiorniarsinnaavagut, kisianni uatsinnut ikiorutta aamma ikiugassat ikilisassuagut. Aammalu sanitsinniittunut nukissaqarnerulissalluta. Taamaattumik arnaqatinnut immaqa naggasiullugu una oqaatigisinnaavara. Eqqarsaatit neqeroorutaannaapput, piumaguit qaangiutsiinnarsinnaavatit, nammineq toqqarsinnaavat eqqarsaatit suna tigorusunnerlugu. Taannalu tigugukku imaanngilaq aamma taanna tigummiinnassagit, aamma iperaqqissinnaavatit misigisariaqanngilalluunniit. Eqqarsaatitta aqutsisunngortittarnera aammalu oqartarnerput misigissutsit, misigissutsikkamik uanga taamaapput. Taamaattariaqanngilaq eqqarsaatitsinni pilersitaraagut. Ilissi imminnut akisussaaffigivusi. Ueqarussi, meeraqarussi, anaanarsi, ataatarsi. Taakkualuunniit apeqqutaanngillat. Ulloq atorluarisi. Qujan. Juaannannguup oqaasianik qujanaq. Massakkut tullinnguupparput nerrivikkaarluta workshopissaagut, oqallikkusuttut oqallissinnaapput, titartaarusuttut titartaassapput, allakkusuttut allassapput. Tamatta assigiinngitsunik periuseqartaratta. Taanna qulequtarput atussavarput, kissaatit ilinniipput. Taanna imatut nassuiaalaarsinnaavarput: arnarparparpassuusarpugut ulluinnarni ersinngitsunik, piviusuunngitsunik, piviusuusorisatsinnik aporfilersorsinnaalluta. Juaannannguup eqqaaneratulli. Ilai ersinngikkaluarami tigussaanngitsut, ilaaluunniit oqaatsitigut paasiuminarsaaniarnermi anikkuminaassinnaasut. Kisianni tamaavitta nammineq piviusoraagut. Taanna aamma ajunngilaq akornutiginngikkaanni. Kisianni ullumikkut arnaqatigut kaammattorusuppagut, kissaatiminnik piviusunngortitserusukkunik imaluunniit misigigunik arlaatigut, aporfeqalaannguarlutik, oqaasinngortikkusukkunikkit oqaasinngortissinnaagaat suleqatigiillutik imaluunniit allalaarlugit. Imaakkamimi eqqarsaat ataasiinnarluunniit takkuttoq aallaaviulluni sunarujorujussuaq pilersinnaagami. Arnarparparparpassuuvugut maani. Anissaagut qanormita. Taamaammat nerrivimmiipput pappiaqqat allattuiviit, manna inersuaq qanorluunniit atorsinnaavarsi. Pisariaqartikkussiuk piumagussilu, unillatsiareerutta saqqummeerusuttoqaruni ilai takkuttarput. Eqqarsaat ataasiinnarluunniit arlallilluunniit takkuppata pikkunartorujorujorujussuarmik. Nuannissapput tamakku arlaat aamma tusalaarlugit. Nukittorsaqatigissaagut maani. Taamaammat suna tamarmi ammavoq. Immitsinnut atoqattaarsinnaavugut, oqallittunut nuussinnaavugut, allattunut nuussinnaavugut, immitsinnut qivialaarsinnaavugut. Kiffaanngissuseqarpugut. Takanna. Imatut siunnersuuteqalaarnikuuvugut, nalornisoqassap imaluunniit uanga iluarisarakku soorlu kissaatigisakka allattulaarlugit. Taava taamaaliorusuttut taamaaliorsinnaapput, kissaatiginerpaasakka uanga tassa pingaarnersiorlugit, immaqa pingasut allanneqarsinnaapput. Taavalu aamma taakkua kissaatit, ilaanni kissaateqartarpugut qamaniittup sivisuumik. Taavalu immaqa tunuarsimaarfigalugit imaluunniit oqarluta anaanaagama taamaaliorsinnaanngilanga, imaluunniit ulapippallaarama taamaaliorsinnaanngilanga. Sooruna taakkua piviusunngortinngikkigut kissaatit. Aamma taanna unammillilaarlugu pineqarsinnaavoq. Taanna kissaatigisagut suuppat qanoq piviusunngortissinnaavagut. Aamma takorloorparput assersuutigiinnarlugu taamatut ullumikkut ulloqartitseriarluta. Immaqa aamma ataaseq qaangiuppat oqarsinnaavugut Taserilimmi naapitta kissaatigut taakkua qanoq alloriarfigivagut. Qanoq akisussaaffik, qanoq aquutsinnguarput, taanna eqqartulaarnikuuarput, aamma piviusunngorteriaannaavarput taamatut naapeqqilaarluta ulloq manna taamaallaat isumalluutiginagu. Ja. Sulilluarisi. Kissaatisi timmeralaartilluarisigit. Saqqummiisoqareermat eqimattakkaarluni oqallittoqarpoq. Oqallinnerulli naggaserneqarnera matumani aallakaatitami ilanngutinngilarput, oqallinneq ualingaatsiap tungaanut ingerlanneqarmat.